Yo, menea jus kileak, samo menea jus samo telepon. Halo. Halo, halo. Oi. Coa lak, ku menea jus. Wortel. Ke kabar nu? Getai, getai. Kipo, ko piak ko kipo, ko da. Oh, tai. Ha? Ko namen de ya. Lah, woi. La, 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 ye, ye. Getai. Ko temanyi ke kabar. Baik, baik. Sigap nu ko, bukan nelpon uku. Ha? Pacak ko nelpon, cak tama gak ulak, pau nak ko da. Getai ne. Ha? Ko namen bae ulak tuan ni. Kulo temanyi do. Ni ya no. Loi no. Ora babului. Babului ni uku wei. Au da wa. Tai kulo. Ha, maro babagiak wei. Oh, kebiasaan ko da. Wei, lok ku didik da. Kebiasaan ko da, giliran ku panen. Pacak tinget uku yo wa. Minget ko, baru minget ko. Oh, nunggu ilang minget, ampun. Minget ko. Au, sinyak ha dio lok muk, dio, dio je lok muk. Oh, nubat gulai ko, kan udah nubat gulai ko. Ha, giliran ku panen ko lok namen. Giliran ku cak gidong ku demak ku, apa ko lok namen. Kebiasaan. Sesego o da, wei. Sesego nak penyuan, giliran tun panen lok magea ku. Lama ko panen keme lok magea. Gila senana naga lalau uku doloi. Ko kisik, memang ku kisik. Seketak ko. Oh, aja kebiasaan. Ko pek kulo minyo, ya boleh ko pek ya. Kisik ku, kisik ya. Ko belai dah kan ku pio be. Eh, kebiasaan nyen udi da. Ha? Amen tun gidong panen o dah-dah kenal gitu da, lok hasil panen tun. Cubo tun gidong cunggik, gidong mupuk. Coa ade lok namen ne tun di bak do o da. Bak matai bilai. Giliran ade buak bului, buak jangan kisik ade, lok ketoko ku tu. Buak kisik lok. Ha? Wortel ku lok. Ha? Tomat ku lok. Ha? Dio lok. Eh, be ku melei ko, be ku melei ko. Anok yatim melei ko, awok kalung loi, woi. Kalung kayo da, kinoi-kinoi. Woi, cak si meker ite mukuk bak do. Bak matai bilai melugoh mabeu ga papa te mukuk da. Ha? Tak sako ne ite riang. Oh, giliran te panen dau kelok ne da, buak gulai ite lok, lok wai ne si. Cak si lok mukua da, melei caci coa. Kalung loi da. Tati ngelibua ranya teleng ne. Eh, ko aturan pek kulo mio, belenea ko mio, lok de asai, de asai ne ko dio. Ha, muloi te panen, muloi si lok namen. Lok namen ku tu lok kinoi. Woi, patut ko kayo, ambek kinoi. Gelapen cakap mukua ba mikir petani ba mikir. Si di nak bak do o. Bak matai bilai ba semabeu papa ne. Oh, ngau jo ko, ngau jo dio ni. Ha? Ko pek kulo minyo, pek kulo minyo, ko kekinoi, kekinoi, ko namen. Lok wortel lok, buak bului lok, mingoi ku lok. Kasi bae ne te cung, ya lok si pupuk ne, giliran te. Ha? Giliran ite panen, ko lok bae. Namen bae si waktu te panen. Wei, gitu yo. Cak te namen gerupus dapet info ne panen te namen kan si. Ho, amen ko yo ba, ko selek kemliak keme yo, para petani yo. Buak gulai o nukua de cupok bi kedau. 3.000 bae bi lumayan keme dah. Cak lok kinoi wortel lebat nane makai pupuk, lok si pupuk ne dah atau nago ne. Bak ko mok bae kinoi ya. Cak te melui ko madeak te kisiak, melui te ko kalung loi, bajau ba uas ha. Alau ko moi minimarket ha, cako mau go ne nukua ne. Ha, 50.000 ba dio belas. Giliran moi te sesamo te tetanggo yo, yo kinoi, amen ko peset, amen ko nyen kabiak peset pito ne lui keme ko. Ko coa. Ko yo kayo keten, coa keme melui ko ya. Buak gulai te lok. Minoi te lok. Hujo, cung diro te lok. Lah, ko, cak nye ko menua maju. Nah, ko madeak keme calok maju dah. Madeak keme petani malah, cak ke dapet, cak tena ke dapet, mau potongan madeak panen buak gulai, ko lok buak gulai keme, ade arak tiun ciet keme, ko lok mok tiun ciet, tiu bebek keme, ko lok mok tiu bebek, sano lok ko yo. Coa de tulung na ko ya, meli caci, coa ha, ko cak ko meli caci ha, ko mukua hasil bumai keme, ko mukua diuen, ko diuen ku bae ko cak ko lok mukua bilai o. Sai ne ko tuke diuen. Hei, bak nabi nyoa cak ko namen keme bah petani o, na bas uat o. Buno ngai jawak, cak tena mepu ipu de jawak temot ipu de keme na. Ha? Namo ko kedaun jawak di meluau kute o, beserta keme ne bis temu ngai jawak, bis kemeng. Ha, giliran keme arak panen buak gului, panen tiu nyeciak, panen tiu bebek, buak kisik. Lok bae neko. Oi, cok milak kuat, cok milak jano, cok milak pasuak. Amen keme yo ba petani yo butuh caci, butuh muk mui, lok muk mui. Ha, lupa lok bu. Keliak nu buak gului keme dau, keliak nu arak cung diro keme dau, keliak nu arak pucuk-pucuk keme dau. Lok ko minoi bae, nah lok ko mok medawet dio. Nom ko mok ba imo dio. Mok ba imo, o. Ha. Ko madeak uyo ba malok melayan ko, yo awok ko kayo, keten a kayo ko yo jibeak maro ko semoribau, cok ko teklui ngen keme arak petani, maro ko. Ko yo kacang nyo ko pek kulem do o yo blender. Lo aja, pek kulem. Nah, jual ko. Yo. Ya. Giliran keme panen namen bae si. Tak sokono yo keme panen bae. Ne cungiak keme ba mukut, ba imo nukut, buak segala hal arak buak kisiak. Lok idup bae ne, lok coa si lok idup bae ne. Wah. Layan teko ah. Layan ko, cakai mau. Hai teko. Ko dau caci nu, laki keme petani, apo tu mau caci makan sajo muara. Arak do daun pisang, arak lajo lok jenoa, kunik lok jenoa, ha, letok lok jenoa, taleh lok jenoa. O, keme lok muk mui kila, amen ko be coa tinggal ko madoar di o. Ha, madoar ko di bisnis nu dau. Ha, dio ba teko da. Jo be ko madeak keme da. Coa tau lok, coa tau dapet. Ha, kebun bae coa tau dapet. Coa tau dapet, ulo tau dapet buak gului te lok ko bae. Ko te coa ko do tiun ciak te lok. Payak mesoa tiun ciak. Buak gului ba payak kulo temsoa ne. Lok ko namu ba mau suba sekejut. O, namu ke sekejut? Ha, sekejut nenek te ba te, tepek si. Tepek si. Ha, ngut ni te ngut no. Ko aturan ne pek papa anu sekejut. O, mabuk no tanggo ah. Ko dio. Aja ndo ne emosi ku bae ko. Ko nelpon, nelpon tegi bau ku da emosi na. O, jok madeak udi dau yo. Udi dau yo yo, amen udi ade caci, tenukua de pepaok, warung de paok, no jibeak alau moi minimarket, caci 50.000 moi minimarket, o. Ho, lok udi namen, ha, oko udi be bi kedau alau minimarket, bu minyok, ha, bae de nukua nak samping udi. Utung nak warung samping ba, didik lua, ade paling 1.000. Udi alau nukua minimarket, o, bae utung ke minimarket bi kedau do, ha. Memang no ane bae, tapi mun udi lok mulung tun pesek, warung te titik-titik, o ba udi mulung. Apo petani o ba udi mulung, tika lah moi peken dah. Moi peken nau, aja ta papa oget nau, ngade mai nukua melong dah. Dah, kisiak dah, casi namuan dah. Oi, udi ba. Amen udi nyen-nyen udi kayo, tapi nau, amen udi nyen kayo. Ha, udi o jibeak di kakinoi ngen de pepesek dau, tu arak petani-petani dau. Jibeak di kekinoi bae na, o, selek te kemliak ne sepan ne belum cemung ye dau, o. Tapi amen udi pesek, sesamo pesek, awak aja harus sekelui. Ha. Amen udi jiga sekelui, ga pede kayo, pede kalung loi, pede bajau baun, pede sepatu mengelinias no. Ha, alis kebuah bedok putiak, awei topeng monyet no. Alak kinoi ngen petani, jiga si sekelui, ga ko sekemeng, kemeng ako ne. Kemeng ku ko sepek ku ko lemo. Bener nu, tau ko lo. Nelpon ko iga. Giliran uku panen ko lok dah. Amen ko lok nelpon uku, giliran uku gidong cunggek makua, gidong mukut, lok ko nelpon uku, ja pas ku panen lok ko kinoi, cok miling au yo. Wah. Moko pesek nyen, amen ko kayo nyen, atau gen nyo, jo ko coa. Oh, coa te namen rage kalung nak uku, tak memoas tak namen, uku anu ngababang. Ba ko nelpon uku igai ko. Cik, nak kayo. Oh, aja ku tau tinget tu jo dah, pede resep ku nana nano. Oh, pek ku kolom nyo be. Di no asai ku pek kolom nyo ya, pek ku blender ya, ya. Ha? Matoi kolom blender. Ni, oh, aku kai. Bakal ke